Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Medyo sikan yu nyan bagya ing volume na ning kekayung laptop o cellphone, ne. Mamangin, mekad masigla yang bagya ing kanakung video. Buat keng meg-grocery ditak kanini, mag-social distancing na la naman ketang cashier na ning grocery. Tsaka ating pipanganan malati karin na keta lele na ning bakery. Karin kaya sana maugtu. Abira-bira pakalele la reta lamesan pu reta luklukan. Nung karakal deta signs. Isipan ku sasabian dang bawal na pamu ing pamangan karin. Uling e do buring miyabe-yabe ren dakal a tau. Makanyan man, ining kekatamung ka-147ng Tegalugan video, ne. Ing mumunan dili, asikmura. Ing asikmura, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing ayamyam. Iti, munikala neng Jo Trinidad. Ay, metung ya pala kareng munikala, uling adwa la rin kaya. Pangadwa nang munikalang Jo, tapat. Ing tapat, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing tulid. Tang atyu keng tapat na ning pisamban na, ne. So, tulid ya ing mas manayun yang Kapampangan. Ing tutuki, munikala neng Ace Tuazon. Ing amanu, bau. Tang baung, bau na ning ungut, ara. Ing bau, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing bikan. Ne? Adwa la naman ding munikala neng Ace, ing pangadwa, bilao. Ing bilao, Tagalog ing bilao actually, mas manayun ya keng Kapampangan ing igu. Ne? Ing katuki na, ing migmunikala naman, Eric Portillo. Ing sinabi na, dimdam da kanu, maaliwalas. Ing maaliwalas, Tagalog ya naman ita. Ing mas manayun yang Kapampangan, malwalas. Ne? At i May Staros, ing kayang munikala, hitu. Ing hitu, Tagalog ya, kasi ala yang H ing Kapampangan, e wari. So, lako taya itang H, itu. Maging mas manayun ya keng Kapampangan. At ing pangunakan, i Ivy Maniago, arakap na ku e. Ginamit ke ing amanung tirintas. Ing tirintas, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing ikat. At ing tauling dili, ing migmunikala, i Ram Enriquez Diap. Ating dimdam na kanung ginamit da, libag. Ing libag, Tagalog ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing palid. O sige, ita na mu, dakal a salamat kekayu ngan. At sana gamitan yu ining pamikatagu na ini, mipangapampangan kayu keng bale. Nung ating e biasang Kapampangan ken, turu yu la, kabang atyu kayu keng bale. Deng asawa yu, deng kekayung abe bale, e biasang Kapampangan, turu yu la, mipangapampangan kayu. Payalbe yu reng kekatamung Tegalugan video, bang kanita, makapulut la, ne. Ita na mu, deng kekayung anak, deng kekayung apu, e yu panagalugan, pangapampanganan yu la. Dakal a salamat, luid tamu ngan.